Haimena zu suiyibe Christmas ziegene hedau gai kadai de lei. Namai anui ’ngking sam dai rabe ne, Leviticus gu leisikuak. Anui Hera sam ’ngking makbe suage, aipaube YouTube channel, tâtew ze tewchu meibe pelam kecheîne rang gai nei lei. Aipaube YouTube channel tewchube parimba zane, anui puipeume, zai anui paupaime, Hera sam ’ngking nei mi ze, zai Hera sam chî nei mi ze, kiachi lak, zaine kiangam lak, zai mihang kesama ne kiachi leu du, pe mik ne wangchang lakme, zai pe pum ne wangchang lakme bambe ziegene, a pui a peume, zaine a pau a paime, châume, leisipi chî makme, kiapat chî makme hangge, aize tewaibe ze, penui hangge i gu mei heu ze ning a lu ze tewai lei. Zieme ku ge kiansuk, kiangang, heube ramme kie bamme ziegene, nangnui ’ngking aibe ge nangnui lungchang makbe, zaine ’ngking ai lu ze nangnui lungge aize pethâu mâ lei be ramme bam dizai â ne, ’nggia ze, i rabe leine, a gu comments ge lei ze rang ai dau lei, heube rang ai lei. Daubui tâne, chube gene loibe kechangbe, haimena ’ngking ze, tatsi ze bam ra hang ziegene, i lei ze ngam lu buibe tâne, haimena hangge kiapat kai gu lei be, haimena zu rang bai lei, ta de lei. Namai nui ’ngking sam dai rabe ne, Leviticus leisikuak. Mâ ranglia gai raibe. Leviticus ge chi tingtie keraîbe ting, Israel ge Hera je kellum rabe hang benai, mi rasie hengi ramme hang, zai ai mâ getei gaibe ramme, tâtew ramme, tingkume hangge besie hingde ramme kaigut kai de lei. Aipau leisikuak gu sampui dilangbe â Hera gu ka'nchibe kacheube benai ziemmename ne Israelme gu Hera kacheupeu dage puina kat tewchi ze bam ra kellum ze bam rabe ze de lei. Aipau leisikuak ge chî milangbe sam ramme ze â 19 gu 14 ge ngaube, chi Isua ne hingde pakenabe petâu dilangbe kacheube, nang ning runne ningchu hung ze bam gum ze ning kiningpeu ze hung lau kacheube ze de lei. Leviticus peruak 1. Pe peireige raw gaibe sam, rûkambe râtewbe. 1. Zai Tingwang ne Mosabe je kû lu ze ka'nduibe hetiampaîki gene pechu ’mpau ze, 2. Israelbe chaname je ’mpau lau, zai penui je, ningnui ruage mimi gede Tingwang dage kela teiwang dezai, getumdung ruagene mei nu melidung ruagene mei ze ningnui kaurui peipat kai ra lei. 3. Mige pe gu getumdung ruagene rûkambe râtewbe peizai â getumsei heziakgabe ne pe peipat kai ra lei, zai pechu Tingwang ne lu gai ra ka'nduibe hetiampaîki kemui ge Tingwang masuage peipat kai ra lei. 4. Zai rûkambe râtewbe kaurui peî ge pe ba die gai ra lei, dezai pe hangge desieyibe herâtewbe hang lu gai ze bam gu lei. 5. Zai Tingwang masuage pa getumsei tewchat kai ra lei, zai Aaronbe name tingkume ne hezai ze Tingwang dage peipat kai ze ka'nduibe hetiampaîki kemuiki hiage herâtewbe bâm ge penui ne chi hezai ne kezin gua gai ra lei. 6. Zai herâtewbe kaurui gei ze la lu pe pum ji rimpang gai ra lei. 7. Zai tingkupeu Aaronbe name ne herâtewbe bâm ge hemi ’ntau gai ra lei, zai hemi peireige heching kua'ntiaria gai ra lei. 8. Zai Aaronbe name tingkume ne hemeikang ramme bepeî zai pechâ ze herâtewbe hemi peireige heching ge kaizun gai ra lei. 9. Kane pelunglet ramme benai bepî ramme â hedui ne pa hui ra lei, zai Tingwang hangge mâ perîmyibe pe pum luî rûkambe râtewbe peipatbe bâm ge tingkupeu ne rû gai ra lei. 10. Rûkambe râtewbe hangge pe gu kela peipat ra zai â melidung ruagene mei nu kemeidung ruagene mei ze besei kat heziâkgabe pa pei ra lei. 11. Zai herâtewbe bâm gu tingpeî ’mbia gene Tingwang masuage chize pa tewchat ra lei; zai Aaronbe name tingkume ne herâtewbe bâm ze hezai ne kezin guâ ra lei. 12. Zai hemeikang ramme rimchiam lu ze pe peî du zai pe châ du tingkupeu ne heching peireige herâtewbe bâm hemi ge kaizun gai ra lei. 13. Kane pelunglet ramme benai bepî ramme hedui ne pa hui ra lei, zai tingkupeu ne peipat kam gai lu ze rûkambe-râtewbe peipatbe bâm ge rû gai ra lei; chize Tingwang dage rûkambe-râtewbe hemi gene peipatbe mâ perîmyibe de lei. 14. Rûkambe-râtewbe hangge ’nruipoine ne peipat ra zai â depeine mei nune temaunemei ne peipat ra lei. 15. Zai tingkupeu ne herâtewbe-kaira ge chize teiwang gai lu bepeî keriaktap kai ra lei, zai chize herâtewbe-kaira ge rû gai ra lei, zai hejai â herâtewbe bâm hiage ’nzaukeu gai ra lei. 16. Zai pe peî benai pe geu â herâtewbe bâm taihia tingbia ’mbia ’mbe timbun kaika’nduibe bâm ge tuâ gai ra lei. 17. Tingkupeu ne pe kan kena ze pakri pat kai ra lei, kane pe pum gene chaktappat zut kai mak ra lei; zai tingkupeu ne heching peireige herâtewbe hemi bambe gene chize rû gai ra lei, chize Tingwang hangge mâ perîmyibe rûkambe-râtewbe hemi gene mâ kela peipatbe de lei. Leviticus Perok 2. Pe peireige Rawgaibe Sam: Dekuîmeu Peipatbe. 1. Mi gene mâ-hîmra kela Tingwang dage peipat dezai, pe gu kela peipatbe ze dekuî moîne yibe ne peipat ra lei; chige taudui ruî gai ze mâ perîmyibe kai ra lei. 2. Chize Aaronbe name tingkume dage teiwang gai ra lei, zai dekuî moîne yibe bakui kat zai taudui zai mâ perîmyibe leine pa ne bakui kat-kat lupat ra lei; chize chibamrabe dam hang gum ze tingkupeu ne lu lu ze Tingwang dage mâ perîmyibe chang ra herâtewbe bâm hemi peireige chi peipat kaibe kela ze rû gai ra lei. 3. Zai mâ-hîmra kela peipatbe ka’nsakbe ramme ze Aaronbe benai pe name hang chang ra lei, chize Tingwang hangge hemi ge peipatbe kela ’nchilangbe kat lei. 4. ’Mmang gene langlube mâ-hîmra kela ze nang kela peipatbe hang teiwang dezai, chize ’nduihîkaimakbe tingku taudui kebutlube ne ra lei, makchai ’nduihîkaimakbe tingku liâp ge taudui kepin gailube ne ra lei. 5. Zai ning gu kela peipatbe ze mâ kagetabe kuak gene getalube mâ-hîmra dizai â chize taudui ne keneizunlube ’nduihîkaimakbe dekuî ’nniangbe ne ra lei. 6. Chi tingku kuak ze nang tewpâng chiâm ra gai ra lei, zai chige taudui ruî gai ra lei, chize mâ-hîmra kela peipatbe de lei. 7. Zai ning gu kela peipatbe ze mâ getabe kuak gene langlube mâ-hîmra kela dizai â chize dekuî ’nniangbe taudui kailube zene ra lei. 6. Zai mâ-hîmra kela ze airamme gene teleulube gene Tingwang dage nang teiwang gai ra lei, zai chize tingkupeu dage pei gai dezai, chize pa ne herâtewbe-kaira ge teiwang gai ra lei. 9. Zai tingkupeu ne chi mâ-hîmra kela gene chibamrabe dam ze lu lu herâtewbe-kaira ge rû gai ra lei, hemi gene peipatbe, Tingwang dage mâ perîmyibe changbe zeu. Zai mâ-hîmra kela peipatbe ze â Aaronbe benai pe name hang chang ra lei; chize Tingwang dage hemi gene kela peipatbe ’nchilangbe lei. 11 Mâ-hîmra kela Tingwang hang teiwangbe ze ’nduihî ne nang teleu mak ra lei; hemi gene Tingwang hang kela peipatbe ge ’nduihî mei nune ’ngkuidui mei be â rû ra mak daseu. 12 Mâ helei ’nchikeuraîbe ramme kela peipatbe hangge Tingwang dage ningnui teiwang ra lei, kane mâ-perîmyibe hang chiramme ze herâtewbe-kaira ge kai mak ra lei. 13 Ning gu mâ-hîmra kela peipatbe leine ge ’nchai kai ra lei; ning gu kela peipatbe mâ-hîmra ge ning Rapeu dage puina kattewbe gu ’nchai ze ga ze kai mak ra lei; ning gu mâ kela peipatbe leine ge ’nchai kai ra lei. 14 Ning gu mâ-hîmra ’nchikeuraîbe gene mâ-hîmra kela peipatbe Tingwang dage nang pei gai dizai â hemeu meipatraîbe ze hemi gene gesie lu tâunianglube mâ-hîmra kela peipatbe hangge nang pei gai ra lei. 15 Zai taudui bepeirei ge ruî gai ra lei, zai chige mâ-perîmyibe kai ra lei; chize mâ-hîmra kela peipatbe kela de lei. 16 Dezai chêu taulube ge benai taudui ge mâ-perîmyibe ramme kailube ze chiramme dam hangge changbe ze tingkupeu ne rû gai ra lei, chize Tingwang dage hemi gene mâ peipatbe de lei. Leviticus Peruak 3. Pepeirei ge Raw Gaibe Sam. Puina Kat Changbe Kela Peipatbe. 1 Mi hangkat gu mâ kela peipatbe ze desieyibe kapelingbe gu herâtewbe dizai â pa ne kauruidung ruagene kat, besei mei nune bepui mei pei dizai â heziâkgabe zene Tingwang masuage pa peipat kai ra lei. 2 Zai kaurui pa peipatbe peî ge pe ba die gai ra zai ka'nduibe hetiampaîki kemui ge chize tewchat kai ra lei; zai Aaronbe name tingkume ne herâtewbe-kaira ge hezai kezin gua gai ra lei. 3 Zai Tingwang dage hemi gene mâ kela peipatkaibe gumbe gene desieyibe kela peipatbe gu herâtewbe ge pe lunglet ge paterai nupgit bambe benai pe lunglet ge paterai bambe leine pa peipat kai ra lei. 4 Zai chi bekiâ ge pa ’ngkei ge paterai bambe benai pa ’ngkei kena lutuâ ’mpamrabe pa ’ngkei ge paterai bambe ze du peipat kai ra lei. 5 Chidezai Aaronbe name ne hemi peireige heching bambe ge rûkambe-râtewbe gu herâtewbe-kaira ge chize rû gai ra lei, chize Tingwang dage mâ perîmyibe hemi gene peipatkaibe kela de lei. 6 Tingwang dage desieyibe kela peipatbe gu herâtewbe hang pe gu peipatbe ze melidung gene besei mei nune bepui mei ze peipatbe dizai â heziâkgabe zat zene peipat ra lei. 7 Melipoine zene pe gu kela peipatbe hangge pa peipat zai â Tingwang masuage pa chize peipat kai ra lei. 8 Kaurui peî ge pe ba diegailube luî gene ka'nduibe hetiampaîki suagene tewchat kai zeu, zai Aaronbe name ne herâtewbe-kaira ge hezai ruigua gai ra lei. 9 Chidezai desieyibe kela peipatbe gu herâtewbe gene Tingwang dage hemi gene peipatkaibe chang ze, melipoine châ pe mi bei gu pechâ pelane, pengumpuira riâ lu chang ze, lupat kai lube, zai pa terai ramme ge pechâ râ ka'nnaibe benai pechâ bambe pa peipat ra lei. 10 Zai bekiâ ge pa ’ngkei kena ge pechâ nup ramme bambe, zai pa ’nchei gu pa terai ramme pa ’ngkei pa lu ’mpampatrabezeu. 11 Zai chize tingkupeu ne herâtewbe-kaira ge rû gai ra lei, Tingwang dage hemi gene hetak peipatbe chang zeu. 12 Pe gu kela peipatbe ze kemei ne pei dizai â chize Tingwang masuage pa peipat kai ra lei. 13 Zai pe peî ge pe ba die gai lu ze ka'nduibe hetiampaîki suagene tewchat kai ra lei; zai Aaronbe name ne herâtewbe-kaira ge hejai ne ruiguâ gai ra lei. 14 Chidezai chigene Tingwang dage hemi gene mâ kela peipatbe hangge pe gu kela peipatbe gum ze pa peipat kai ra lei, perai ramme ge pechâ nup ramme, zai perai ramme ge pechâ bambe. 15 Zai pekiâ ge pa ’ngkei kena ge pechâ bambe, zai pa ’nchei gu pa terai bambe ze pa ’ngkei kena lupatbe ge pa ne lupat ’mpamrabe zeu. 16 Zai chiramme ze tingkupeu ne herâtewbe-bâm ge rû gai ra lei, chize mâ perîmyibe hangge hemi gene kela peipatbe hetak chang zeu; pechâ ramme leine â Tingwang gu lei. 17 Ningnui chaname ting ningnui lunggaibe bâm leine ge pechâ mei nu hejai mei ze tew mak ra lei be ze betingbeta hangge hingde de lei, kacheu de lei. Lebiticus Peruak Medai. Pe peireige Rawgaibe Sam: Mâ-tewmaube Hemui Râtewbe ramme. Kat Tingwang ne Mosabe je, Kena, Israelbe chaname je acheu ze ranglia be lau, Tingwang ne hingde peigaibe mi-mige ne tewmau ze bam lêuzai, Kechum taudui ’nnuk lube tingkupeu ne baudime peireige tewhemui-gai'ndibe lazaine tew'nchi ra hangge getumseipoine heziâkgabe ne hemui râtew ra Tingwang dage peipat ra lei. Medai Tingwang masuage ka'nduibe hetiampaîki kemui ge pa ne getumsei teiwang gai lu, getumsei peî ge pe ba die gai ra lei, zai Tingwang masuage getumsei tewchat kai ra lei. Mengeu Zai herâtaudui ’nnuk lube tingkupeu ne getumsei zai gêsa lu lu ka'nduibe hetiampaîki ge teiwang gai ra lei. Seruk Zai tingkupeu ne pe ba kêrang hejai gesum gai lu, Tingwang masuage kakellumbe ki gu paîlimbe suage luasena kezin gai ra lei. Sena Zai Tingwang masuage ka'nduibe hetiampaîki lungge bambe mâ-perîmyibe rube herâtewbe-kaira gu mâkie ramme peireige tingkupeu ne hejai gêsa kai ra lei, zai getumsei zai ka'nsakbe leine je â ka'nduibe hetiampaîki gu kemui ge bambe rûkambe-râtewbe gu herâtewbe-kaira pî kangge pa ne ruipat kai ra lei. Desat Zai hemui râtewbe gu getumsei châ leine chigene pa ne lu ra lei, perai ramme ge pechâ ka'nnaibe benai pa terai ramme ge pechâ bambe. Sekui Zai bekiâ ge pa ’ngkei kena ge pechâ bambe zai pa ’ncheî ge pa terai bambe ze pa ’ngkei kena lupatbe ge pa ne lupat-’mpamrabe ze, 10 desieyibe kela peipatbe gu herâtewbe tumsei dagene lupatbe ramme gum. Zai tingkupeu ne rûkambe-râtewbe gu herâtewbe-kaira gene chi ramme rû gai ra lei. 11 Kane getumsei gei ramme pe ji leine, bepeî, bepî ramme, pelunglet ramme, zai pe ba, 12 ze kerie hela ’mbe pe bâm ka'nchibe ge timbuntuagaibe bâm ’mbe getumsei pumluî teipat ze heching peireige hemi gene chize rû ra lei; timbuntuagaibe bâm ze rû ne ra lei. 13 Israel baudime ne chî mak ze hemui tew mâu gai lu, zai baudime haîmena mikngau gene chi hemui ze teibai ze Hera ne tew mak ra diegaibe mâge â kat penui tew gai dizai â kemaube chang de lei. 14 Penui hemui tâ tewgai'ndibe chîpat tizai â baudime ’nteumena ne hemui râtewbe hangge getumpoine kat peipat ze chize ka'nduibe paîki suage teiwang gai ra lei. 15 Zai baudime gu gechîngme ne Tingwang masuage getumsei peî ge penui ba die gai lu, Tingwang masuagene getumsei tewchat kai ra lei. 16 Zai herâtauduinuk lube tingkupeu ne ka'nduibe hetiampaîki ’mbe getumsei zai gêsa teigut ra lei. 17 Zai tingkupeu ne pe bâ-kerang hejai gesum gai lu ze Tingwang masuage paîliambe suage luasena hejai kezin gai ra lei. 18 Zai ka'nduibe hetiampaîki ge Tingwang masuage herâtewbe-kaira gu mâkie ramme ge hejai gêsa kenei gai ra lei, zai hejai ka'nsakbe leine ze â hetiampaîki kemui ki hiage rûkambe-râtewbe gu herâtewbe-kaira kangge ruîkam gai ra lei. 19 Zai pechâ leine lukam nan ze herâtewbe-kaira ge rû gai ra lei. 20 Chigum ze getumsei tei ze tew ra lei; hemui râtewbe hangge getumsei ne tew gum ze aize du tew ra lei. Tingkupeu ne penui hangge kelunbe-râtewbe tew gai ra lei, dezai penui je lun gai bu lei. 21 Zai getumsei je kerie hela ’mbe pa ne teipat ra lei, zai keraîbe getumsei rû gum ze chize pa ne rû ra lei, chize baudime hangge hemui râtewbe de lei. 22 Samrampeu hangkat ne Tingwang pe Rapeu ne tew mak ra diegaibe mâ-zat kat â chî mak ze tew gai lu kemaube chang di laleu zai â, 23 pa ne mâu-gai'ndibe hemui ze pechu chî ra pei gai dizai â kemei'nsei kat pa ne teiwang ra lei. 24 Zai kemei peireige pe ba die gai ra lei, dezai Tingwang masuage rûkambe-râtewbe gu mâ-tewchatbe bâm gene chize tewchat kai ra lei, chize hemui râtewbe de lei. 25 Chidezai tingkupeu ne hemui râtewbe gu hejai gêsa pe ba ne bua lu ze rûkambe-râtewbe-kaira gu mâkie ramme ge kai ra lei, zai chi hejai ’nsakpatbe ramme ze â rûkambe-râtewbe gu herâtewbe-kaira kangge ruî gai ra lei. 26 Zai desieyibe-râtewbe gu taudui gum ze chipau châ ramme leine pa ne herâtewbe-kaira ge rû gai ra lei, chigum ze tingkupeu ne pe gu hemui hangge kelunbe-râtewbe tew gai ra lei, chidezai pechu lun gai bu lei. 27 Zai baudime ruage mi-mige ne Tingwang ne tew mak ra diegaibe zat ruage kat chî mak ze tew gai lu kemaube chang di laleu zai â, 28 pa ne mâu-gai'ndibe hemui ze pechu chî ra pei gai dezai, pechu herâtewbe hangge kemeipui kat heziâk gabe pa ne teiwang ra lei, pa hemui gai ’ndibe hangge zeu. 29 Zai hemui râtewrabe kaurui peî ge pe ba die gai ra lei, zai rûkambe-râtewbe bâm ge hemui râtewbe kaurui tewchat kai ra lei. Zai tingkupeu ne pe ba kerang ne hejai gêsa bua lu rûkambe-râtewbe kaira gu mâkie ramme ge kai ra lei; zai hejai ka'nsakbe leine â herâtewbe kaira kangge ruî gai ra lei. Hemreu zekat. Zai pechâ leine desieyibe-râtewbe kela peipatbe ge bechâ lupat gum ze lupat kam gai ra lei; zai tingkupeu ne Tingwang dage mâ-perîmyibe chang ze herâtewbe kaira ge chize rû gai ra lei, zai tingkupeu ne pe hang kelunbe-râtewbe tew gai ra lei, dezai pechu lun gai bu lei. Hemreu zekena. Pa ne pe gu hemui râtewbe hangge pe gu kela peipatbe hang melipoine teiwang zai â, meli meleupui heziâk gabe pa teiwang ra lei. Hemreu zekechum. Zai hemui râtewbe kaurui peî ge pe ba die gai lu rûkambe-râtewbe bâm gu mâ-tewchat-chatbe bâm ge chize tewchat kai ra lei. Hemreu zemadai. Chidezai tingkupeu ne hemui râtewbe gu hejai ze pe ba ne bua lu rûkambe-râtewbe gu bekaira kie ramme ge hejai kai ra lei, zai hejai ka'nsakbe leine herâtewbe kaira kangge ruî gai ra lei. Hemreu zemengeu. Zai bechâ leine ze desieyibe-râtewbe peipatbe gene melipoine châ lupatbe luigum ze bechâ leine pa ne lupat kam gai ra lei; zai tingkupeu ne Tingwang dage hemi gene kela peipatbe chang ze herâtewbe kaira ge chize rû gai ra lei, zai pa hemui tewgai'ndibe ze pe hangge tingkupeu ne kelunbe-râtew gai ra lei, dezai pechu lun gai bu lei. Lebitikas Peruak Mengeu. Pe peireige Rawgaibe Sam. Hemui râtew ra ka'nnangbe zat ramme. Kat. Mige mâ ge â sakki tew ra baudime ne pe peireige mâ-ranggaibe pa ne seu lu, zai pa ne ngau lu mei nune chî lu mei be ge sakki tew ra bam lu kane sapat kai makbe ziegene pa hemui gai'ndibe ze â pa ne pe runne pe gu hemui helut â pung ra lei. Kena. Makchai mige kahebabe zat hekaube na gu herum mei nune kahebabe kaurui zat gu herum mei nune kahebabe zat pedungtew ze tatruabe zat gu herum mei, chi kahebabe zat peireige pa ne chî mak ze deîtau gai ’ndi zai â pa ze hebâ di de lei; pa â kemaube chang gu lei. Kechum. Makchai mi-mige ziemmena gu mâ-mâ ’nchi makbe peireige chî mak ze deîmau gai ’ndi zai â pa chige hebâ gai ’ndi de lei; pa ne chize chîdaube luage pa maube chang gu lei. Madai. Makchai mige mâ-tâ siabe tew ra tew mei nu mâ-tâ yibe tew ra tew mei ze pe mui ne pe mei ’mbene deseu gai ze samdam troi rui gai ’ndibe pa chîtaube luage pa mau di de lei; chize pa kemaube chang de lei. Mengeu. Airamme gu kat gene mige kemaube ge bamgai'ndibe luage pa tewmau gai ’ndibe hemui ze pa ralîa ra lei. Seruk. Zai pa tewmau gai ’ndibe hangge kemaube-râtewbe hang melidungrua gene meleupui kat, melipoine kat mei nune kemei kat mei ze pa Tingwang dage teiwang gai ra lei, dezai pe gu hemui hangge tingkupeu ne kelunbe-râ tew gai ra lei. Sena. Kane pa ne melipoine peipat ra ga dizai â pa ne mau gai ’ndibe hangge Tingwang dage temau ne kena mei nu depeine poine kena mei be pe gu kemaube râtewbe hang chang ze pa teiwang gai ra lei; kat ze hemui râtewbe hang, zai kat ze rûkambe râtewbe hangge zeu. Desat. Tingkupeu dage chi ramme pa teiwang gai ra lei; keraîbe zene hemui râtew ra pa peipat kai ra lei; pa ne ’nruipoine pe guang gene keriak ra lei, kane keriaktapzut mak ra lei. Sekui. Zai hemui râtewbe kaurui zai ze herâtewbe bâm hiage gêsa kezin gai ra lei, zai hejai ka'nsakbe â herâtewbe-kaira kangge ’nzau gai ra lei; chize hemui râtewbe de lei. 10. Zai kat â hingde tewgaibe luigum ze rûkambe râtewbe hangge peipat kai ra lei, zai tingkupeu ne pa hemui tewgai'ndibe hangge kelunbe râtewbe pe hangge tew gai ra lei, dezai pechu lun gai bu lei. 11. Kane temau ne kena mei nu depeine poine kena mei ’nsangdu pa pei ra gazai â pa tewmau gaibe hemui hangge kela peipatbe hang hemui râtewbe hangge dekuimoine hit kat teiwang ra lei; chige taudui pa ne kai mak ra lei, zai mâ-perîmyibe du pa ne kai mak ra lei; chize â hemui râtewbe kau daseu. 12. Zai chize tingkupeu dage pa teiwang gai ra lei, zai chize tingkupeu ne bakuî kat chibamrabe dam ze lu lu herâtewbe-kaira ge hemi gene Tingwang hang kela peipatbe gum ze rû gai ra lei, chize hemui râtewbe de lei. 13. Aigum ze tingkupeu ne ziemmename mâ-tewmaube hemui hangge kelunbe râtew gai ra lei, dezai pechu lun gai bu lei, zai ka'nsakbe leine â mâ-himlei ra tewbe gum ze tingkupeu hang chang kam ra lei, ze kacheu de lei. Pe Peireige Raw Gaibe Sam Peiruibe Kela Ramme. 14. Tingwang ne Mosabe je, 13. Mi-mige mâ-kemakbe tewkie gai ze Tingwang gu ka'nchibe merua ramme zat peireige chika lu hemui tâtewbe kau ze Tingwang dage pe gu kemaube râtewbe hangge melidung ruagene heziakgabe meli'nsei kat pa teiwang ra lei. Kakellumbe ki gu shekel riambe tak gene gepût-geîpum ramme mî riâ hangge nang ne chak kai lu zeu, chize kemaube râtewbe de lei. 16. Zai mâ-ka'nchibe peireige deîmau-gai'ndibe pa ne peirui dai ra lei; haî kat gu tum mengeu ge tum kat pa peirui ra lei, chize tingkupeu je pa pei ra lei; zai tingkupeu ne hedieka'ngkabe râtewbe meli'nsei ne teize desieyibe râtewbe pe hangge tew gai ra lei, dezai pechu lun gai bu lei. 17. Mi-mige de Tingwang ne tewse lau-laube tew ze hemui tâtewbe kau â pa ne chî mak ze tewlêuzai du pa mâudibe chang ze pa ne pe gu hemui helut pung gu lei. 18. Nang ne pe mî riâ hang ’nsapkaibeibe gene kemaube râtewbe hang meli'nsei pedung ruage kat tingkupeu dage pa ne teiwang gai ra lei, dezai pa ne chî mak ze tâtewmau-gai'ndibe hangge tingkupeu ne pe hang kelunbe râtew gai ra lei, dezai pechu lun gai bu lei. 19. Chize kemaube râtewbe de lei, Tingwang masuage pa â kemaube chang de lei, ze rang lei.